Central to all units. Officers require assistance on Coral Bay Drive. All units respond, this is an emergency situation.